Chin Connection le thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini June ni 4, 2025, tlawngkan ni thum zing lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang a phuan awmi pawl tla cu CDF Kanpetlet in CNA camp luhcilh in an do. Chin ram pantu ralhrang pawl in mipi inn bauh in thilri ruksak. CNA in Thantlang khuapi an lak thei lo thu rel fiang. Chin ram telin ralhrang pawl in mipi minung 6770 an that. Ralhrang camp la in ralhrang 60 tlun thenfai bet. Oman ah Chin fala mual a liam ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. CDF Kanpetlet in CNA camp luhcilh in an do. Chin ramkulh thlanglam Kanpetlet peng number 5 hmunram ih Chin National Army, CNA ralthuam kai pawl ih Flying Column, Pianhlaw Column camp pakhat cu Chin Brotherhood sungtel CDF Kanpetlet pawl in luhcilh in an do ruangah kap hnih karlak ah do awknak nasa tukin a suak ih CDF Kanpetlet ralthuam kai pawl in CNA ralthuam kai minung pakhat an kai tiin hmunram um thuthang cun June ni 3 zan lamah an sim. Kanpetlet thuthang hrampi pawl ih an sim dan vek a si le a liamcia May ni 30 zan lam nai 2 hrawngah CDF Kanpetlet Chief of Staff Aung Ling ih thupeknak vekin Victoria Battalion le Tumi Battalion cu komkhawm aw in Kanpetlet taine 5 ih um CNA Flying Column camp cu luhcilh in an do ruangah kap hnih karlak ah do awknak a sosang. Kap hnih karlak do awknak ah CDF Kanpetlet ralthuam kai pawl in CNA ralthuam kai minung pakhat an kaih thei tlunah minung pahnih in hriamhma an ngah. Chief of Staff Aung Ling ih thupeknak vekin Victoria Battalion le Tumi Battalion cu komkhawm aw in Ciaudaw khuami Nai Thang ih hohami CNA Flying Column camp pakhat cu luhcilh in an do. Kap hnih karlak do awknak ah CNA ralthuam kai lam minung pahnih in hriamhma an ngah ih minung pakhat cu nung lai in an kai ngah. Hriamhma ngahtu minung pahnih sungah pakhat tu sawn cu a hriamhma a biasia zet. Tufangah CNA ralthuam kai le CDF Kanpetlet ralthuam kai pawl cu kah awk man ṭiaṭia in an bawh rero lai. Cuih tlunah CDF Kanpetlet ralthuam kai pawl cun CC, CNA dinpitu khua pawl cu pehzom in kan do vivo ding a si tiah an sim. Chin ramkulh Kanpetlet peng taine 5 hmunram ah hin CNA ralthuam kai pawl an um tiah kan thei. Khatlam ih kan sim a si ahcun Chin ramkulh Kanpetlet khuapi cu Chin Brotherhood pawl in ralhrang council kut sungin an lak theimi a si tikah CNA ralthuam kai pawl ih umnak ding san a um lo. Ziangmi duhsan in umhmun an khuar timi cu theihfiang a si hrih lo. Chin Brotherhood sungtel CDF Kanpetlet ralthuam kai pawl cun taine 5 hmunram ih tualsung mino pawl cu ralkap ṭuan dingah an kap ih cangvaihnak khal an tuah tiah Kanpetlet thuthang hrampi cun an sim. Chin ram pantu ralhrang pawl in mipi inn bauh in thilri ruksak. Sagaing ramṭhen Kalay khuapi ihsin Chin ramkulh lam pan ih hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl cun Chin ramkulh Tidim peng Kalay le Taingen lamzinpi parih Mualpi khua beunak hall raltlantu pawl umnak inn cu ralhrang council pawl in duhtawk ih an bauh hnuah thilri laksak in meisa thawn an urkang tiin hmunram um thuthang cun June ni 3 zan lamah an sim. Chin dothlengnak sungtel pawlkom pakhat ih ṭuanvo neitu pakhat cun ralhrang thazaang mipum 800 rual hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl hi a liamcia May ni 19 sun ah Kalay khuapi ihsin Kalay le Taingen lamzinpi thlun in Chin ramkulh pan ih hmunram an nor ruangah Mualpi khua ih tualsung mipi pawl cu beunak hall in ral an tlan thluh. Chin ramkulh pan ih hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl le Chin dothlengnak sualtu pawl cu Mualpi khua kiangah nitin rori in do awknak a suak ih thuneihnak latu ralhrang council pawl cun a liamcia May ni 27 sun ihsin thawk Mualpi khua ih raltlantu pawl umnak inn cu an bauh ih duhtawk in thilri ziangkim an laksak tlunah tualsung mipi umnak inn pawl cu meisa thawn an urkang. Ralhrang council pawl cun a liamcia May ni 27 ihsin Mualpi khua ih tualsung mipi umnak inn pawl cu meisa thawn an urkang. Tualsung mipi umnak inn an urkang hlanah ralhrang council pawl cun beunak hall raltlantu pawl umnak inn cu an bauhsak ih inn sungih um ei-in le thilri dangdang khal an laksak thluh. Mualpi khua ih tualsung mipi umnak inn zianghmuah a kang timi cu tu tiangah fumfe zetin kan nemhnget thei hrih lo. Inn khi 70 hrawng umnak Mualpi khua hi Kalay le Taingen lamzinpi parih ummi a si ih Kalay khuapi thawn peng 8 hrawng hlatnak ih ummi khua a si. Ralhrang le kanih dothlengnak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap karlak ih do awknak ruangah ralhrang council pawl in Mualpi khua ih tualsung mipi umnak inn zianghmuah an urkang timi cu a cekci in kan thei fiang hrih lo. Zinzoinak khal kan tuah rero lai a si. Hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl cun Chin ramkulh panin pehzom ih hmunram an nor vivo ruangah Kalay le Taingen lamzin le Mualpi khua kiangah kanih ṭangkhawm mipi ralkap le ralhrang council karlak ah nitin rori in do awknak a suak rero lai. Kaphnih karlak davawknak kan cawl lo, nitin in davawknak a suak rero lai. Hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl khal Mualpi khua an lan thei hrih lo. Ralhrang kawngsil pawl cu hmainor phah dungsip phah in an um. Kaphnih karlak davawknak a sosan tuk ruangah tiin Kalay khuapi sung i ralhrang kawngsil pawl khal in ralthuampi thawn an hon kah bawm. Hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl hi Mualpi khua ihsin Kalay khuapi lamah dung an sip thluh hrih lo. Tufangah hmailam pan thei loin kan kham thluh lai. Kalay le Taingen lamzinpi hmangin Chin ramkulh pan i hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl cu Chin dothlengnak sualtu pawl a simi Chin Brotherhood sungtel PDF Zoland, CNDF le CDF KKG, CNA ralthuam kai pawl ṭangkhawm i kan domi a si, tiin Chin dothlengnak sungtel pawl kom pakhat i ṭuanvo neitu pakhat i a sim thu Irrawaddy Times cun an tarlang. CNA in Thantlang khuapi an lak thei lo thu relfiang. Chin ramkulh Thantlang khuapi lak davawknak cu karlak i thuhla pakhat khat a um ruangah tuihsun ni tiang Thantlang khuapi lak davawknak kan fehpi thei nawn lonak a si, tiah Chin National Front, CNF, CNA ralbawi Colonel Solomon cun The Zotung Post i thusuhnak an tuahmi pakhat ah a sim. CNA ralbawi Solomon cun kum thum kum li rei in ralhrang davawknak kan fehpi ruangah ralhrang kawngsil kut sungin kan laksak ciami kem pawl khal thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl in in laksak cingcing tikah a hleice in kannih CNA ralthuam kai pawl cu in theih vekin Chin ramkulh Paletwa peng lamah kan feh, Chin ramkulh Mindat peng lamah kan feh, Chin ramkulh Kanpetlet peng lamah kan feh, Chin ramkulh Matupi peng lamah kan feh, cuih tlunah Chin ramkulh Tonzang peng lamah kan feh, Chin ramkulh Kalay Kabaw lam khalah kan feh, Chin ramkulh Magway lam i kan feh rero ruangah Chin ramkulh Thantlang khuapi cu tuihsun ni tiang ralhrang kawngsil kut sungin kan lak thei lo i kan kilbet thei lonak a si. Thil pakhat khal le thuhla dangdang ruangah Chin ramkulh Thantlang khuapi lak davawknak kan colhsan hrihnak a si, tiin CNA ralbawi Solomon cun a sim. A liamcia 2021 kum ralhrang kawngsil pawl in hramhram i thuneihnak an lak hnu khuapi lak davawknak nasa zet i a ra suahnak Thantlang khuapi lak davawknak sungah ralhrang kawngsil pawl cun Thantlang khuapi sung i tualsung umnak inn cu a zate tluk rori mesa thawn an ur kang ruangah khuapi sung i um tualsung mipi pawl cu beunak hawl in India ram, Mizoram kulh ah siseh, hmundang ramkulh le a him ding ti an ruahnak khua pawl ah beunak hawl in ral an tlan thluh. CNF, CNA ralthuam kai pawl cun tui 2025 kum fur sungah nasa zetin khuapi lak davawknak le hmunram nor in ralhmai an sial thawk tum ruangah thazaang pe dingah le ṭangrual dingah mipi pawl hnen khalah sawmnak an nei zo. Tufangah Chin ramkulh Thantlang khuapi ah cun ralhrang kawngsil le CNA ralthuam kai pawl an um veve. Naihniam aw zet cingin tuihsun ni tiang nasa zetin davawknak khal a suak hrih lo. Hakha le Thantlang karlak i ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak khal CNA le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang kawngsil kut sungin an laksak thluh thei nain Hakha ihsin hmunram nor ralhrang kawngsil pawl cun nasa tuk i davawknak an fehpi ruangah CNA kut sungin Hakha le Thantlang karlak i kem pawl an laksak sal. Cuih Hakha le Thantlang karlak i ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak le Chin ramkulh Hakha, Chin ramkulh Thantlang khuapi lak davawknak khal tui 2025 kum sung rori an fehpi tum thu CNA ṭuanvo neitu lam cun an sim. Chin ram telin ralhrang pawl in mipi minung 6,770 an that. Myanmar ram sungah ralhrang kawngsil pawl in a liamcia ni 1 February 2021 kum ihsin hramhram i thuneihnak an lak ihsin thawk 2025 kum tiangah ralhrang kawngsil le an kut hnuai ralthuam kai pawl ruangah dothlengnak caan sung i nunnak liamtu, democracy ngah theinak ding hrangih cangvaihnak tuahtu le tualsung mipi minung 6,770 an kim zo, tiah ramkhel thu ruangah thawngtlatu pawl hnen i bomnak petu pawl kom AAPP cun June ni 3 zan lamah thusuahnak an tuah. AAPP cun thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl in dik lo zet i an kaihmi thu thawn pehpar aw in, tualsung mipi minung 29,218 an kai i cumi sungah minung 22,081 pawl cu tufangah ralhrang kawngsil pawl in an kut sungah an ret lai. An kut sung i an retmi minung 22,081 sungah minung 10,738 pawl cu dik lo zetin thawng inn sungah an khum. A tlun i kan tarlangmi pawl hi kannih AAPP pawl in kan hmuh bancin le kan theih bancin par i phuansuahnak kan tuahmi a si ruangah leilam i thil cangmi thaw cun a tlun i kan tarlangmi hnak khalin an tam sawn thei. Pe a zomin zingzoinak le hmalaknak nei rero lai kan si tikah thu fiangfai le nemhngetmi kan neih ve tein phuansuahnak khal kan tuah cih sal ding a si. Kan i ramkhel thu ruangah thawngtlatu pawl hnen i bomnak petu pawl kom AAPP pawl i kan hmin simmi sungah cun 2025 kum January ni 1 ihsin June ni 3 sun tiangah Tanintharyi ramṭhen sungah thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl ruangah mawhnak nei lo nunau minung paruk le mipa minung 17, an zate minung 23 an thi. Hi pawl hi an hmin thawn kan nemhnget theimi pawl an si. Ralhrang kawngsil pawl ruang i nunnak liamtu minung 23 sungah minung 13 pawl cu duhdawt i ralthuampi kahnak ruang i nunnak liamtu pawl an si. A liamcia June ni 1 zanlam nai 3 hrawngah Tanintharyi ramṭhen Thawai peng Sawua khua i Titsing Pin phungki tlawng cu ralhrang kawngsil pawl in ralthuampi thawn bom an thlak ruangah phungki minung pakhat khal a rak thi tiin ramkhel thu ruangah thawngtlatu pawl hnen i bomnak petu pawl kom AAPP cun an report mi sungah an tarlang. Ralhrang kem lai in ralhrang 60 tlun themfai bet. Karenni ramkulh Bawlake khuapi ralhrang kawngsil pawl i umhmun khuarnak Yinipau kem cu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang kawngsil kut sungin felfai tein an laksak thei zo thu KA Commander in Chief Bung Nai cun June ni 3 zanlam ah a sim. Anih cun Yinipau kempi ah hin ralhrang thazaang mipum 200 hrawng an um. Hi kempi hmai ah hin kaking kem pali hrawng an um. Cumi kan lak thei hnu ah tu vekin ralhrang kempi kan lak theimi a si. Yinipau biuha kem lak dovawknak ah kan i ṭangkhawm mipi ralkap lam minung panga in ram le miphun hrangah an nunnak an pe. Yinipau khua hi Bawlake khuapi thawn a naiote i ummi a si i Tanluin tiva ral i ummi khal a si. Bawlake peng sung ralhrang kem panga kan la thei zo i cumi ah ralhrang minung 60 tlun kan themfai thei i ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam meithal zun 40 tlun le raldonak hrang hman pawimawhmi khal tampi kan laksak ngah. Ralhrang thuthang pawl i an sim dan vek a si le Bawlake khuapi sungah hin ralhrang kawngsil pawl i Infantry Battalion number 429, Infantry Regiment Battalion, Khamaya 429, Khamaya 430 le Khamaya 337 tlunah Shan ramkulh i hrambunmi Operation Command Headquarter, Sakakha 2 hnuai i battalion hrekkhat khal an um tiah KA Commander in Chief Bung Nai cun a sim. Oman ah Chin fala mual a liam. Sakai ramṭhen Kali nitlaknak lam Santa khua ihsin pumcawmnak hawl in Oman ram ah mi hnen um i hnaṭuantu Mai Chian Nei Rem kum 22 mi cu June ni 2 sun ah inn sung i cangsualnak in a thi tiin inntek le ṭuanvo neitu pawl cun an sim. Mai Chian Nei Rem hi a liamcia 2023 kum November thla Oman ram ah a thleng i anih hin suahpi unau pali a nei i cumi sungah upa bik sang a si. Oman ram i kuattu Yangon agency pakhat cun innsung bizu a ṭhawmmi in a nen i a ril a parh thluh timi cu thudik lo a si. A thawk pek te thu kan theih dan ahcun innsung bizu a ṭhawmmi in a nen ngah. Cutin rei lo tiah tuamhlawm awknak sizungah an phur cih. Khuitawk a khawng ti kan suh tikah tuamhlawmtu sibawi pawl cun a thin le a kai leng a siat thluh tiah an sim. A taksa zoh tikah khui hmanh ah pemkuaimi pakhat hmanh hmuh ding a um lo. A umnak inntek te khal in ziangkim kan buaipi thluh ding, cumi hrang khalah kan timtuah thluh cia zo tiah an sim. Cuih tlunah Eric Myanmar Embassy inntek le Oman palik pawl khal hi thu ah thuruahrelnak an nei rero lai tiah Oman ram i kuattu Yangon agency pakhat cun amai online social media cahmai parah a tarlang. Hi thu ah Mai Chian Nei Rem thawn a naivai umtu pawl cun innsung bizui a nen ngah ruangah a thin le a kai leng a siat thluh timi cu zum a har zet tiah an sim. Tufangah Oman ram i nunnak liamtute innsang pawl cu Kali pengah an um i phone lai a ṭhat lo ruangah a sungte pawl khal an bia thei hrih lo tiin buaipitu lam cun an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.